ᱵᱩᱥᱩᱵ ᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱜᱤᱭᱩᱜ ᱱᱮ, ᱵᱩᱥᱩᱵ ᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱜᱤᱭᱩᱜ ᱱᱮ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱟᱱᱟᱢ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱡᱳᱨ ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱲᱩᱜ ᱱᱮ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱟᱱᱟᱢ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱡᱳᱨ ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱲᱩᱜ ᱱᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱟᱢᱟᱜ, ᱮᱱ ᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱜᱮ ᱠᱮᱛᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨᱮᱢ ᱥᱮᱱᱚᱜ, ᱦᱮᱸ? ᱮᱱ ᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱜᱮ ᱠᱮᱛᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨᱮᱢ ᱥᱮᱱᱚᱜ? ᱮᱱ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱢᱟ? ᱮᱱ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱢᱟ? ᱮᱱ ᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮᱛᱟᱢ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱮᱱ ᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮᱛᱟᱢ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽ ᱟᱢᱟᱜ᱾ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱᱛᱚ ᱵᱩᱥᱩᱵ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ, ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱᱛᱚ ᱵᱩᱥᱩᱵ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱥᱩᱠᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱷᱟᱛᱚ building ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱭᱚ, ᱦᱚᱸ, ᱪᱷᱟᱛᱚ building ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱭᱚ, ᱮᱱ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱥᱩᱠᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱮᱱ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱥᱩᱠᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱠᱟ ᱥᱩᱠᱩ ᱯᱮᱭᱟ, ᱦᱚᱸ, ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱠᱟ ᱥᱩᱠᱩ ᱯᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱯᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮ᱾ ᱦᱳ ᱛᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱟ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱯᱮᱭᱟ, ᱦᱳ ᱛᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱟ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱯᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱜᱟᱨᱟ ᱯᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱤᱠᱩ ᱛᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱡᱟᱜᱟᱨᱟ ᱯᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱤᱠᱩ ᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱯᱟ ᱢᱟ ᱠᱚ ᱡᱩᱣᱟᱨ ᱠᱟ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱯᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱵᱟᱯᱟ ᱢᱟ ᱠᱚ ᱡᱩᱣᱟᱨ ᱠᱟ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱯᱮᱭᱟ, hello hi ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱜ ᱩᱛᱩ ᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱥᱩᱠᱩ ᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱜ ᱩᱛᱩ ᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱥᱩᱠᱩ ᱯᱮᱭᱟ, ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮᱯᱮ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮᱯᱮ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱟ ᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱨᱮ ᱟᱠᱚᱞᱚᱜ ᱛᱮ ᱠᱟᱨᱮᱱᱟ ᱯᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ, ᱦᱮᱸ? ᱵᱟᱯᱟ ᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱨᱮ ᱟᱠᱚᱞᱚᱜ ᱛᱮ ᱠᱟᱨᱮᱱᱟ ᱯᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱮ, ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱛᱮ ᱦᱚᱱᱚᱨᱟ ᱯᱮ ᱮᱥᱩ, ᱠᱩᱞᱤ ᱯᱮ ᱨᱮᱭᱚ ᱠᱚ ᱠᱚᱱᱚ ᱠᱚᱱᱚ, ᱦᱮᱸ? ᱠᱩᱞᱤ ᱯᱮ ᱨᱮᱭᱚ ᱠᱚ ᱠᱚᱱᱚ ᱠᱚᱱᱚ᱾ ᱟᱥᱤ ᱜᱟᱹᱰᱤᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣᱟ, ᱵᱚᱴᱚᱢ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱥᱩᱛᱩᱭ ᱩᱴᱟᱝ ᱩᱴᱟᱝ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱥᱤ ᱜᱟᱹᱰᱤᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣᱟ, ᱵᱚᱴᱚᱢ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱥᱩᱛᱩᱭ ᱩᱴᱟᱝ ᱩᱴᱟᱝ, ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮᱢ ᱨᱮᱫᱚ, ᱟᱯᱩᱢ ᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱤᱢ ᱟᱛᱟᱝ, ᱦᱮᱸ? ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮᱢ ᱨᱮᱫᱚ, ᱟᱯᱩᱢ ᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱤᱢ ᱟᱛᱟᱝ᱾